Tre hene shanye, Nepal na. Ije pa pene ke na pau klek tisul te je pa lao khangla ni. Alo se. Alo se. Alo se. Moi tu Kathmandu pra aise. Ute pa nerjia, sipun alne ke panya. Aro moi age te 10 sal age te Sikhal te bi thakise de. Paya, atok sak bola sher khala class ke panya. Itu baba Keso. Tala kuti te 10 sal boise. Tate pra maiki bi ekta loise. Bacha bi ase. Paya, ataksak mala paya, an punisin lupna paya, anga khatsa ne panye. Itu pichete gauri dana pukhia tam te isur pra moi ke matise de. Rai Bahadur, apuni ki ki hoile bi missionary nokurile biya hobo de, ine koise. Alo no pakul kia paya, missionary simo pen paya, alo no pakha paya sen ye tona paya, alo ta pibe panya. Itu karone etiya tu moi Andhra te pastor kurase de. Paya te Andhra pekla, pastor sai panya. Misa tu nokobi de. Misa tu. Moi gari pura hera guri, hera guri ahisile, matha bi bikha ase. Iman sal bi bishi hoise, kotha jor pura kobo nopare de. Paya, agyang ne kiwa, alo kiba kis kip na. Oxygen ye banya. Dona pa kusis le banya. Ami khan thanda te ase. Manu khan bi bishi khara kurise, etu karone sida moi topic ta ahibo. Paya, Acha pula le banya. Hoile bi moi Bible tu anya nai, tu pura Sema laga Bible ekta paise. Tate pura moi Sema kotha pura olop puribo de. Jisu bunu kiu ya hitoi siloi. Aza mere ya Jisu sasu ke gunang ke. Agam zuk se kulusi. Engagement sikhabe. Kiba dolo zile na, kisi alam thabu, mere mise agbe kina. Bible le tani kine. Ine mi kya mo kya? E Josef ye, o na pak tum sha alam mo na. E kisi beni kya pla? Ni ngo hala kini dola, amle se chakle bin chini pi. Ki kum shwe ke ba. Igela. Hungu mine pala uige. Ina kene pani. Aise sab. Merina anga misa ke te. Agungu kim thela ne gene. Keno kilem ro sasu break up si yebu kumo. Kapa tisinu. Ikim ta normal si benang kya o. Cesarean si benang kya lam tane. Hekimi ayo lo kaha bi. Kum si be. Kise mo anga punu be. Mo te mystic sari. Sema kata te tu mystic ase. Bible le phisa ke hiba do, if te bi ke hiba do lo na kise khabe nenge. Hole bi moi topic tu Nagamese pura kobo. Manu topic kura tam ta aha ja iphale iphale hera guri eneka kura tu moi pasand nai de. Ami khan Jisu kuno, Jisu janam kura laga jaga tu Bethlehem ase. Bethlehem te janam hoise de. Paya Jisu punji ya asai polna puna panye. Ipo alo skin te asai polo akirtimi asle yakpemi, agungle yakpemi, akichi bechono, nisai polono, Bethlehem no punsula panya. Ike, aski tilona, doctor e pegilo. O, asa ekpel na new chairman ni pel pus na misa ho ya Bethlehem ship lo panya. Ekpel na kusu jo na Bethlehem me pi asa po je kapis lo pe panya. Pana pela kino. Aro topic sor kene aro ekta kotha moi kubo. Pana ta khep na ya astara le panya. Ami khan Nagamese te ekta kotha koa tu, Sema kotha te tu 10 ta 20 ta nisna ulai de. Itu buji de sob manu. Aro itu next te, Jisu janam kura time te, star tu notun ulaise koise. Hole bi itu bosti te tu star tu sob purana khan ase de. Aro sal te Jisu tu ekta ekta janam kura. Ami khan Bible sai kene hisab kurisile Jisu tu hajar upor hoise ula. 81. 81 hoise? 81 hoise. Aro mura tu? 81 mura ase. Hodai janam kura ase, mura ase. Ite tak tu ekta ase de. Ole ki chata baka. Jisu janam kura tu ami khan ek sal tu ami khan bi saise de. Tu ami khan laga guru, guru usor te na. Itu jaga te bi ekta janam kurise. Aro poila Kathmandu te. Tate moi chuto school ja time te bi tate tu dubar nisna janam hoise ula. Mura ase ki kobo na. Kum tsuna lang kami stand yokona bekte sa mo tim kai te bekte so nya pani. Sob manu mon ini rakh khuja ase, itu karne moi topic tu khatam hobo na ki? Kam chuna mlom than ja to khemni sa panya. Topic tu itu last ase. Topic ke na to na ka sa panya. Ole tu aro ekta kisa khan kobole ase, itu tu Sema kotha para kobo. Pana ni sana chala chit ni pani sa.